Inshallah, i wane hunkuna vidéo, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine cellulaire kaŋ daray ni ga te ka ni strike hala ma diya. Danga i ga bay kaŋ sohõ zamano ra cellulaire zaytara go ga ba gumo, game kayna ra i ga di i ga boro selleero zay. To, inshallah, hunkuna i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wane selleero strike hala ma diya. Kaŋ manci ni kulu kaŋ daŋ, i ma furo i wane vidéo ra. Application maa ga ci Find My Phone. Inshallah, sohõ i ga furo i wane Google Play Store ra ka araŋ cabe application wo, i ma télécharger, i ma gorandi i wane selleero ra. Ok, sohõ i ga furo i wane Play Store ra. Danga day mate kaŋ cine waati kulu i ga doona, da i ga furo i wane Play Store ra, araŋ ga bay kaŋ ne no i ga kaa ka recherche. Sohõ i ga furo noodin. I ga kaa i ma hantum Find My Find My Phone. Sohõ i ma lancer ya-cine. I ma ni suuru a ma feeri. Réseau no gonda problème kayna. Mashallah sa fun. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di application wo no ya-cine. Da araŋ go, araŋ ga di application wo no. Application wo no couleur wo ne, ne ya-cine. Araŋ ga di review. Ne review. Ne wo araŋ ga di jiiri 3 ize me kulu ga hin ka application wo télécharger. Ne no star, borey kaŋ no star application wo tina, araŋ ga di mega 1. 1 MB point 7, jiiri 3 ize kulu ga hin ka application wo télécharger. Da araŋ guna application wo, application no kaŋ Google L, Google, neewo. Da araŋ guna neewo, araŋ ga di application no kaŋ Google LSC, nga no na application wo te. Ay na ga application no kaŋ gonda gaabi Android, zama Android bumbo i ga bay kaŋ Google company wane. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di wo ya-cine, sohõ da ni kaa neewo, ni ga application wo, ni ga ni installer ya-cine. Wala ni ga ba neewo, ni ga ni kaa ne ganda. Neewo kaŋ ni go ga di, araŋ ga di application wo goy kaŋ a ga te, araŋ go ga di My Play Sound, Security Device, Restore the Device. Sohõ ni ga hin ka candi ka kaa, ni ga di mo sound, a ga play sound. Ni ga hin ka candi ka ne mo ya-cine. Ni ga di a ga ne ma daŋ mot de passe. Ni ga daŋ ni wane selleero lamba, neewo ni go ga di. Ni selleero lamba kaŋ ra izey. Araŋ go ga di location wo mo, a ga ni no location wo, a ga ni no batterie wo. Lokaci kulu kaŋ cine day ni ga ba, inshallah. Sohõ i ga furo, i ma installer, sohõ i ma kaa ne ya-cine. I ma installer. Application wo sintin ba kayna, sohõ i ga ni suuru i ma installer. I ga ni suuru kayna. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, a sintin ga installer. A mana sintin bana, amma da a sintin, en même temps a ga furo. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, a sintin ga installer, a sintin ga compter. Ok, mashallah, sohõ a furo, i ga hinne suuru a ma installer. Sohõ i ma hin suuru kayna, a ga install. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, application no kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Zama i ga bay kaŋ boro boobo kulu i selleerey go ga daray game kayna ra, bora sinda fondo kulu kaŋ a ga gana selleero ce banda gana ba kayna no. Wala binde bora ma koy, hala bora ma koy police day ga no report, han fooyaŋ police go i ga ba i se, i si kay ka ba hangan boro se. To, inshallah, araŋ ga ci i ne i ma kande araŋ se fondo no, kulu suuru kayna, hala i wane application installer. Ok, mashallah, mate kaŋ te araŋ go ga di, sohõ i wane application a installer ga ban. Sohõ ya-din ga, sohõ i ga ni feeri, en même temps i ma feeri ya-din. Ok, mashallah, da ni na application wo feeri ya-cine, ni ga di neewo, ni ga guna neewo, selleero kaŋ ra ni na application wo feeri ya-cine, a kande ni se ni wane Google compte kulu marjanta kaŋ go a boŋ ya-cine. Wo kaŋ ni ga ba ma goy nd'a, ni ga goy nd'a. Ni ma guna ka di neewo kaŋ ni go ga di wo neewo. Ni ma tabbatandi kaŋ ni wane Google konto kaŋ ni ga ba ma strike, kaŋ go ni ya-haray selleero din ra, ni ma tabbatandi kaŋ nga no go neewo ya-cine. Da manti nga no go neewo mo, sohõ ma ka neewo ganda. Ma ka neewo ganda, neewo kaŋ ni ga di. Neewo ganda, nangu kaŋ a daŋ "Sign in as guest". Sohõ ni ga hin ga ka noodin. Sohõ iri wo, iri selleero, nangu kaŋ a wane, nangu manti iri selleero daray no, iri selleero kaŋ go iri kamba ra day no. Kwatanci alal misaali ga. Sohõ i ga ka neewo, i ga fizar ga i wane email kaŋ ra i ga ba i ma goy nd'a. Sohõ i ga za wane ya-cine. Sohõ da i na za wane ya-cine, i ga naan "Continue". Sohõ da i naan "Continue" ya-cine, sohõ i ga i wane mot de passe daŋ en même temps. Sohõ da i na daŋ ya-cine, i ga ka ne i ga sign in. Sohõ i ma hin suuru a ma sign in i se. Ma tabbatandi kaŋ wane wo kaŋ i go ga te ya-cine wo, ni wane coro fo selleero no ni ta kaŋ ni go ga te. Ma tabbatandi mo kaŋ ni wane Google konto go ni wane selleero kaŋ kaŋ ra wala binde a daray ra. Ok, masha Allah, da a cabe ni se ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di wo, a ga ne: "Allow Find My Device to accessing to this device location." Ma ka neewo, ma no "Allow". Da ni no "Allow", en même temps ya-cine ni ga di a ga kande ni wane selleero marko kaŋ boŋ ni wane Google konto din go. Danga mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, araŋ go ga di neewo, i wane Itel P51, araŋ go ga di location turn off, batterie pourcentage kaŋ go a ra, 64 no, wala i ma ne 64, simo kaŋ go a ra Airtel no, play sound, security device, neewo a mana ni no fondo zama se i wane selleero no go i kambe ra, amma da i selleero si i kambe ra, neewo bumbo a ga i no fondo. Ok, sohõ, masha Allah, mate kaŋ cine kaŋ i selleero no go i kambe ra, sohõ ba i location wo a ga ne kala i ma turn on. Sohõ mate no i ga te? Sohõ mate no i ga te neewo, araŋ go ga di ne play sound. Da ni koy te ni di ni wane selleero location wo kaŋ ni go ga di neewo, nangu kaŋ a daŋ play, neewo play sound din, da ni ka ya-cine en même temps, sohõ da ni na naana ya-cine. Da ni na naana ya-cine, ni ga naŋ ni selleero ma ringing tone. Mate kaŋ cine a ma ma selleero hẽ. To, waati kulu kaŋ cine ni na selleero recherche, ni na ni wane emailo daŋ ni wane coro fo selleero a na goy nd'a. Gama ra ni ga naŋ selleero ma sonner nga boŋ se, ba bora koy si ba. Manti selleero ma sonner mo no da ceeyaŋ appel, a'a, Google konto no ga naŋ a ma sonner. Sohõ ihinkanta ne mo ni ga hin ga selleero kile danga da ni, alal misaali neewo hinfaano, ba ni coro fo se no ni ga ba ma selleero daabu, kaŋ ga naŋ a ma furo ka di ni secret fooyaŋ wala mate kaŋ no day, ni na hiya se ni go ga miila hala a ga furo ka fisi-fisi ni se gumo, wala binde lokaci kaŋ cine ni no a gay nd'a gumo. To, ni ga hin ka furo ni wane selleer fo ra, da ni wane Google konto din kaŋ go no da ni log in ya-cine a ga cabe ni se ya-cine. Sohõ neewo ka nangu kaŋ ni go ga di security device, ma ka ma naana ya-cine. Da sintina i ga ne ni ma daŋ message kaŋ ni ga ba da ni kile ga fatta. Message kaŋ ni ga ba da ni kile ga fatta. Ne ma daŋ selleero lamba, lamba kaŋ go selleero ra ni ga daŋ neewo en même temps. To, da ni daŋ, da ni kile, boro kulu mana wasa ka ga hin ka selleero din feeri. Lamba kaŋ ni ga ba ma kile nd'a, inshallah. Sohõ mate no ni ga te ka di location wo? Mate no ni ga te ka di ni wane selleero location wo ma bay nangu kaŋ a go? Danga mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, sohõ neewo ni ma ka ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine ni ga di ni wane portable alhaalo din go a ra ya-cine. Sohõ ni ga di za ni naana a ga kande ni da ya-cine. Ni ga di ni portable day sohõ go neewo, a ra haya ra te. Araŋ ga di neewo kura kaŋ ra ay go, Ikorodu, Epe Road, araŋ ga di kura kaŋ ra ay go ne, en même temps mate kaŋ cine a ga cabe araŋ se. Sohõ wane map wane no ni ga gana, ni ga dira ni go gana-gana kala a ma kande ni nangu kaŋ ni selleero go. Za ni ka gama ra ya-cine hinne, da ni mana bay boro kaŋ se a go ya-cine, ni ga ka neewo sound play wo din do. Za ni na naana ya-cine. Ok, za ni naana ya-cine ni ga ma hinne a ga sonnerie bora se nga ziiba ra wala gama kaŋ a go. Inshallah, mate kaŋ cine i ga te ka selleero strike nda Find My Device. Inshallah, fondo fooyaŋ go no mo kaŋ nga ka ci IMEI number. To, inshallah, iri ga kande araŋ se video din boŋ. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.